Rapiu Jesu Khrista jeng gasu phomlengmai mathiutu chunwijiu adao khalanne. Nthainai di aliu paky paky maksai pabam pabam gasu Tingwang gu ladkeng phuicham lanra sichiujiu John niu raobo padum 8 paren 32 gasu aliu phuichamra kamme. John niu raobo padum 8 paren 32 ga haichiujiu dinne. Nangliuniu majibo situ silusai, majibo siniu nangliutu khenrang thiukhai birabo-e. Kengkhalanne, nangliuniu majibo situ silusai, majibo siniu nangliutu khenrang thiukhai birabo-e. Nthainai aliugu Bible ganiu dinne, aliudungtu kamajibose aliuniu sibamsai, aliutu sisiniu khenrang pithiukhai bine, sichiujiu Bible gana aliudungtu dinne. Thaiting, khatdi thaibo, thaigu pawan ga, aliu khuga confusion keng wang bamme, desi kamajibo lo, desi maobo lo, maksai npui kidi, desi kachangbo puilo, desi nchang makbo puilo, chiujiu kengjiu wang bamme. Nthainai, Arapiu Jesu Khrista niu aliutu dinkhai-e. Haichiujiu aliu dede tamtam wang bam tadi, aliu kamajibose simi-e sai, kamajibo siniu aliutu khenrang pithiukhaine, sichiujiu dinne. Chamaina hinase khenrang thiujiu independence life mathiu si bamni kamme. Sichiudi mathiu si khenrang thiubo gu lunlung ga bamdao lami-e, lungngam lami-e, dejeng niu losai kamajibose simakbo jeng gasu. Kamajibose simakbo jeng gasu, chamainiu kakeng khatse khenrang thiubo lunlung, lungni bamdi, lungtang lami, wangtang lamijiu bamme. Nthainai aliugu Bible ga phuikhai sai, John 8 gu 32 ga phuikhai sai, kamajibose nang silu misai, wibo kamajibo siniu nangtu pikhenrang thiukhaine, sichiujiu aliudungtu Bible ga katikhai-e. Nthainai kadihpiriga aliu desi, desi aliu piu ralo, maksai desi piu mak ralo, maksai aliutu kam mao khai rabo, kam kabo khai rabo, kengjiu pajiu bamme. Haiga example kasia aliu phuine. Rai kachangboga, Bible ga phuikhai sai, Tingwang niu aliu chamainatu palun kumjiu damkhai-e, sichiujiu Bible gasu aliu ngao-e. Tingwang niu npuimai npiumaitu palun kumjiu damkhai-e, sichiubose Bible gasu aliu masansiajiu ngao-e. Haibo ladkengse aliu Bible gasu silubo-e, ngaolubo-e. Chiudi aliu kadihpiri gu lunlung ga phuikhai sai, scientist pazanniu Charles Darwin chiu kubo piuniu haichiujiu dinne. Charles Darwin chiu kubo piu gu theory gana haichiu dinne. Chamainatu khaoring, chakhao gasuniu damkhaibo-e. Chakhao gasuniu chamai lunlui wangjiu chamai pamibo-e chiujiu Charles Darwin gu theory gana dinne. Charles Darwin gu theory gana kadinbose, chamainase Bible gasu dinkhaibo nai nsa makjiu, chamaina haisitu Tingwang niu dam makbo-e. Chiudi chamaina haise chakhao gasu lui wangjiu takum million million wanglubo sainiu chamaina lunthiu wangbo-e chiujiu Charles Darwin theory ga raokhaibose chamainiu kakengjiu malunjiu bamme. Sai thainai Bible niu Tingwangniu chamaitu palun kumjiu damkhai-e, sichiujiu aliu Bible ga ngaolu-e. Chiudi aria katimaidung, aria kenmaidung, aria secular gu aria ga phuikhai sai, chamaina haise chakhao gasuniu mui padbo-e. Chamaina haise takum wajiukha wangbo tingga chakhao gasuniu chamai lunthiu wangbo-e, sichiubose aliudung ngao-e. Nthainai aliudungtu haigasudi kam kabo haisuibo, haigasudi aliudungtu kam, desi kamajilo maksai desi aliu piu ralo sichiubo, Aliudung situ haigasudi kam kabo haibo, aliu chamainiu kakeng khat tudi ngao-e. Ariak katimai kakeng khatniu haise Bible si, Bible ga silu silujiu, aliu ariakky ga maksai college ga wangbo tingga, chamainiu degasu wanglo sichiu-e sai, chamainiu tu Tingwang niu palun kumjiu damkhai-e sichiu mi makge. Chiune college ga, school ariakky ga wang desai, chamai degasu wanglo sichiu sai, ariak namaidung chamai kakengse haichiujiu, chamainiu haise tazuang khugasu wangbo-e sichiujiu dinmi-e. Sai haironna makjiu aliu Bible gasu aliu kasia phuilanra kamnai. Deuteronomy 22 gu 5 ga phuikhai sai, aliu siga maipuimai se maipiumai gu chaphai tania piu marabo-e sichiujiu dinne. Maksai maipiumai se maipuimai gu chaphai tania piu marabo-e sichiujiu dinne. Bible niu aliudungtu npuimai ji npiumai nia piu mara, piumai ji npuimai nia piu mara chiujiu, haise it is an abomination to the Lord. Haise Arapiu niu luni makbo, haise Arapiu niu maringbo-e chiujiu dinne. Chiusai tuhoira kadihpiriga dinpad milo, maipiumai niu maipuimai thiuni mibo tingga, maipiumai gu mania ramaise hoi taliang lujiu, maipuimai gu mania se donkhai lujiu, maipiumai se tuhoira maipuimai thiu mine. Khatdi maipuimai siniu maipiumai thiunibo tingga, maipuimai gu mania se luthuan lujiu, maipiumai gu mania se tuhoira donkhai ngam mine. Sichiujiu tuhoise kadihpiriga di haichiujiu wang mine. Sai Bible niu dinkhai kabambo, maipuimai niu npiumai nia piu marabo, maipiumai niu maipuimai nia piu marabo sichiu sidi tuhoira sisi tu sitajiu, chamainiu Tingwang niu damkhaiboga sisi bammi makjiu pagu maning pagu maning ga haichiujiu lung mine. Sai tuhoise chamainiu kakeng khatse Bible ga raokhai kabambo se invalid, suita mijiu ma, danai ra sui bambo-e chiudi thainai suita mijiu ma, sichiujiu kengjiu di aliu khuga wanglo-e. Thainai sironna makjiu aliu passion maga aliu phuidai khe, Bible ganiu aliudungtu, maipuimai niu maipiumai nao chiune, maipiumai niu maipuimai tu panao leng kune chiuse Bible ga masanjiu raokhai-e. Chiudi tuhoira kadihpiri disubo countries, nang countries kakeng khatga maipiumai niu maipiumai nao chiu sui mibo, maipuimai niu maipuimai nao chiu si sui mibo, sichiubo se tacheng-tajai niu government gu tacheng-tajai niu suikhai kamibo kengjiu wang mibo-e. Maipiumai niu maipiumai nao tuku lanra, maipuimai niu maipuimai tuku lanra, sichiu se tuhoi countries kakeng khatga suikhai mibo-e. Thainai haichiujiu Bible niu sui kamakbo chiudeng government maidung niu suikhai mibo, Bible niu sui makbo chiudeng chamai nahdung niu suikhai kamibo, sise chamainiu kengjiu tuhoi padjiu kabamme. Haise aliudung khuga aliudungtu kam kabo haisuibo, aliudung pui kam mao haisuibo, kengjiu aliudung khuga pad mibo-e. Khatdi aliu Philippi mai 1 gu 15 gadi phui-e sai, Tingwang ladkeng dinjiu bammai ruanggadi kasiamaira chamchangjiu, palungchun lansu Arapiu tu malun khaijiu, lukhaijiu, Tingwang jenthiu-e, Tingwang ladlui din-e chiujiu dinne. Sai kasiamai nura, kasiamaidung tu man makjiu, ari arajiu Tingwang ladlui din-e, sichiubo si Philippi mai padun 1 gu paren 15 ga phuisai ngao rabo-e. Nthainai Bible ga Tingwang gu ladkeng ga raokhai kabambo se kakeng khatse, desi kamajilo, desi mao mi gulo, dega tad ralo, dega tad mak ralo, sichiubo se aliuleng puiki kengjiu wang mine. Chiudi thainai aliu gu Bible, John padun 8 gu paren 32 ga, nangliuniu majibo setu silusai, majibo niu nangliutu khenrang pichiu khai bine, sichiujiu din-e. Sai tuhoi aliu kanamboga, kamajibo si delo, kamajibo si detulo, kamajibo si saolo, sichiubo aliu Bible gasuniu phuikhe. John na raobo padun 14 gu paren 6 ga aliu phuincham ne. John na raobo padun 14 gu paren 6 ga haichiujiu din-e. Jesu niu naikhat khonmaidung khuga haichiujiu ladti bamme, I apiu kilam tad mine, silan I chabam kadenra tadne, khatdi chabam kaden loisai I wanglan-e. I wanglan lujiu I nangliudungtu siga anai bam chanra wanglu lanra wangne. Sichiu dinlubo sai Jesu na din-e, Iniu tadrabo npui se nangliu sijiu bambo-e. Sichiubo tingga khonmai khangkhat pajan niu Thomas kubo piuniu Jesu khuga dinne, Rapiu yo, nangniu tadrabo puise aliu simakge, chiubo tingga Jesu niu haichiu dinne. John niu raobo padun 14 gu paren 16 ga, I hai npui si-e, I hai npui si-e, chiu dinloi lubo sai Jesu niu dinne, I hai majibo si-e, chiujiu dinne. Sai thainai John niu raobo padun 14 gu 6 ga phuisai, Jesu haise kamajibo si. Sai thainai John niu raobo padun 8 gu paren 32 ga, nangliuniu majibo situ silusai, majibo siniu nangliutu pikhenrang thiukhai bine, chiujiu din kabambo se. Aliuniu Jesu Khrista tu silu mi-e sai, kamajibo situ aliu silu mi-e sai, kadihpiriga aliu dede wangjiu bam tadi, aliudungtu kamajibo npui se Jesu paniu lenkhai mirabo-e. Aliutu Jesu Khrista paniu khenrang thiukhai birabo-e. Tacheng-tajai kengjiu wang bam tadi, kabuabo kengjiu wang bam tadi, dedelo chising, kadihpiri gu ladtikhaibo, kadihpiri gu lunlung dede kengbo wang bam tadi, Jesu Khrista niu aliutu kamajibo npui se lenkhai bine. Jesu Khrista niu aliudungtu pikhenrang thiukhai bine. Palamra Jesu Khrista se kamajibo-e chiujiu pagu ladkengga paniu masan siakjiu raokhai kabamme. Thainai aliu phumling maidung, haikumbo gu kadih pawan sa mibo wan-ga, chararia keng mibo wan-ga, kasiamainiu vaccination kelo chiu rabo-e, sai kasiamainiu vaccination ke mane chiubo wan-ga, kasiamainiu kahuki tadlo chiubo wan-ga, kasiamainiu kahuki tad mane chiubo wan-ga, kasiamainiu tad mariu mane chiubo wan-ga, kasiamainiu tad mariudi wadu makge, haichiubo wan-ga, kamajibo si aliu dechiujiu si ralo, haikumbo gasu aliudungtu dechiujiu pikhenrang thiukhai ralo chiu-e sai, Jesu Khrista tu aliuniu pasang palingjiu malum-e sai, Jesu Khrista tu aliuniu masan siakjiu silu mi-e sai, Jesu Khrista pa siniu aliudungtu pikhenrang thiukhai rabo-e. Delo sai, Jesu Khrista haise kamajibo npui-e. Jesu Khrista si aliuniu tad rabo npui sa. Jesu Khrista tu aliu silu mi-e sai, paniu aliudungtu pikhenrang thiukhai bamne, khenrang thiukhai bine. Kadihpiriga kabuabo wajiu kha wang bamdi, kadihpiriga dedelo tamtambo keng wang bam tadi, kamajibo si Jesu Khrista pa, paniu pa si-e, siniu paniu aliudungtu khenrang pithiukhai birabo-e. Siniu thainai aliu kadihpiriga dede wangjiu bamdi, chamainiu I Tingwang mai-e, I preacher le, I Tingwang ladlui dinmai-e wang bam tadi, Jesu Khrista khuga aliu bamme sai, Jesu niu haise amai siakge maksai haise amai siak makbo-e paniu dinkhai mirabo-e. Government maidungniu tacheng-tajai kengjiu kampad bam tadi, haise Tingwang gu chunning bam rabo-e, haise Tingwang chunning mak bam rabo-e si mirabo-e. Prophecies maidungniu haise Tingwang niu din-e, haise Tingwang niu din-e, haichiulo chiu-e, haichiu mane chiu-e kengjiu din bam tadi, aliuniu Jesu Khrista tu pasang palingjiu aliu lungchun kiga lukhai mi sai, haise kamajibo-e, haise maji makbo-e, paniu pakhiangna aliutu katikhai mirabo-e. Bible niu din-e, nangliuniu kamajibo situ silu sai, majibo siniu nangliutu khenrang pithiukhai bine. Kamajibo sira saolo sai, Jesu Khrista si-e. Tingwang gu ladkeng thiukhai mai mathiu riga, Arapiu gu thoidam pikhaibo thiulo. Amen.